बतली चुटकी से बाहर वातते अडु राणा वनते। बतला दे कोको। नाक बाहर चुटकी सी वात। या, ना तो बैल, ने चिरे पीसी वाइन जरूर। सिल्ले कोको, नना तो मातारी मायना। ए, कानी पीसी वारी तक वो। नीकु नोई दे सोड। चल, बाबा, बैल वे चिकरना ना। पता नहीं दे। या कोको, पीसी वाइन जरा मुने वातो। सिल्ले कोको, बेकी पीसी वारी तक, वायना कि बेरो। कोन कोको बगा सोंजी मत। ए, वातांगी मड बावे नि बेट। बारी दे। लपंगाले मंती नि बेट। या, मान पिसे नि बे। ए, सिल्ले, सिल्ले, सिल्ले। नावैता। पीसी वाइन से आ, I am sorry, I am sorry. हाँ, बताते बैया, बगा। इच्चो रोन रा, रोन वाई वी। रोन ए? हाँ। बुडा। इन पिसा वो, कान पे बाम रे मंता, नीक बताई करमाय जरगी मंती। पिसे नि बे चिकरना पीसी वाइन जरूर, बाम रे पाहिजे। बते, नीकुन कांडी ले वा पिसक, पिसक मनंतर, जर वेस्तंतर। ये बातर वेडी मंतर पिसले बावा। देंते मंगिर वेडी हर वास्ता बे ये। येतनी पाटन बताई तल सिताई में। ए, पिसे नाक। ए बाटला दादा। अरे नावरो, हिके मंतर ये, हिके नका हिके हिके, हाँ। जरा पिसले वातम। हाँ। माग जरासी जोनांगो। बता ए, बूस मूस उसी से। मूस मूसु तिनले पाहिजे। एंटा वे वालिक पाहिजे की बे। ए, एंटा, नाड़ी की वे वालिट पाहिजे। हो। पेट्टी ता पेट्टी, गट्टी ता गट्टी। हो। मल्ला माके मुक्के उरसीले वाकुम बाती से। बच्चों मेरे से बोलते हैं। सी वी डेटा कुड़ो। नीका की बोन का? बोन का बताई सिल्ले। ओर वाटी पाटी तोस्चेन मनवाल। अंत के। ए, अंत। दावेड़ी ता दांडी करवा ठीक करू। इंदर नी बीर कुंजी, बीर कुंजी पैसा पेटी ती तोले। पेटी ता दवा की तिनी। अदेन के हाईवे ले घाट तिरला हान बोरा पैसा। बताओ कस वाले पिसे। गाँव मान मांतारे वा। तर, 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 कोन्ने दो पाते। मालवी बैया कर वास्तर। तुम भड़क लेना उसे बता। कोको ने सारकी ना। ओय जमाई भाई नानसना। ते बैया वितोर की कोको। बगडल वाते। आ बाबा, नागपुर तल वासेर मंतोम की ना मत। करल के? हो। बतांग सिले सोंजी तक। नेक चुटकी सी वात बाई, वाइलो आनि पिसे वाइलो। आन के? हो। मंजे बताते बैया। जरा उरुम मेंकट अंतर कट्टाई। आन के? सोप्ति रा, ए, सोप्ति। कट बैया नि मटी वीर मांटना वरो नहीं दांतर। आन इंती रा। ओ बैया। आन इंती। ओ। संजी वारे कोको, मंजे। ओ। महिना मंजे निमटी वो गात को मत को। ओ। कटेंगे के? कटेंगे, कटेंगे। सिल्ले के, बंगल, बंगल। बंगल बंडा के पाता बुडा। ए, पिसा। कादी वाय, अरे मैं निको। कादी वाय रे, पिसा। बता के दे रा है? ओ। ये बाबा! ओए, ये बाबा! बतला दे रे कोको। बतला दे केटे को। बतला दे कोको। केटे सोतनो। ठीक है भाई, चौहान था। ये बाबा। ठीक है, ठीक है, काल देख बाबा। आंसले। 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 ये दिखरा बैया। तुम्ही का बाबा। इवा बे, टकर पिया रो, लेट। इवा बे, टकर पिया रो। ये दिखरा बे। भैया, तुम। अस्के ते बैया बाबा ना प्रेमा। हाँ। बल में रोकता नहीं पिसे वेनु। हाँ। नंबर सौ तुम जान सकता नहीं। आने के डेढ़। ओ। ये उंडे, उंडे उंडे जोका। निमे बतारी हिनु का कोको। आने, आने बाबा जमायो ना का। ए जमायो। ए बेग बार। आ, बोना मोसर पिया बावा ना। बोना मोसर पिया। अब्बा! ए सुड बिट्टु। ए, ए, नना पक्का सुड। ए सुड, अब्बा, अब्बा, वेरी गुड। हलो, हलो बावा, धन्यवाद, राम राम।